Introdüssiun. Cun chèl laurà chì, vöri dà la mè contribüssiun a la defesa e a la revitalizassiun de tücc i geulèt lumbard, cioè de tücc i dialèt geografech del lumbard, quèi che ciamum nurmalment dialèt. In di sò pagin vé insübissi un sistema ortografech, ütel per representà d'una manera parsialment unifurma tücc i geulèt lumbard, cumpagn di sistema ortografech druà per i lengui de nurmassiun recenta, tame l'ucitan, el catalan, el galés, e inraisà anca sì in de la tradissiun leteraria lumbarda püssé antiga. Per mès de chèl sistema chì, qualsesia lumbardòfun che 'l parla un geulèt de una qualsesia zona de la region lumbarda, al pudarìs scrìv un tèst comunegativament important, de interès suralocal, comprensibel per tücc i olter lumbardòfun, sensa duè pensà in d'un geulèt che 'l sia minga el sò, e sensa scund cumpletament in de la scritüra l'identità del sò geulèt. Ghe tègni a remarcà gemò adès che in chi pagin chì, intendi minga insübì di furmi lenguìstech unifurmà, cioè vöri dìgh a nisün la tal paròla l'è mèi pronunsiala de chèla manera chì pütòst che d'un'oltra, ma pütòst insübì un sistema che l'unifurma parsialment dumà la representassiun grafega di divèrs pronunsi lucài, al lìmet individüài. Per esempi, per intèndes, la prefassiun che avì legiü in dumà adès, l'à pensada e l'à scriüda el professur Tamburèl in de la sò varietà, quèla de la Bassa Pavesa. In scambi, tücc i olter pagin che legiarì, i ó pensà e scriü mi in del mè milanés, cumpagn de quèl che pensen e parlen tücc i lumbardòfun di mè band. A dila tüta, de front a la manera, disem inscì, üsüal de parlà lumbard che se sènt incö induè che sun vegnü grand mi, el mè milanés al se sluntana un zich per la rebüsca d'una quai furma fònega e lessegal del lumbard classech. E per cèrti espressiun, tipech del lenguagg scientìfech e di regìster furmài, póch druà incö di persun che parlen efetivament lumbard. De fat, dal mument che parlarò de ròb che incö sem minga üsà a esprim in lumbard, a druarò anca di paròl che incö paren póch familiar, ma che se druaven nurmalment fin a un quai decenni indré, quand che in Lumbardia tücc parlaven lumbard. Anca in di ufissi tècnech, in de l'ufissi del nudar o de l'ingegner o del designer de sücès, in di ufissi di professur universitari, in di salòt di inteletüài. Per praticità, parlarò püssé de spèss de geulèt, sarìs a dì de varietà diatopech, cioè de dialèt geografech, ma me se referissarò in sustansa a ogni pussìbel varietà individüal, sarìs a dì a ogni idiulèt. Amò per praticità, in di esempi citarò i furmi lenguìstech tipech dumà di teritòri aministrativament lumbard, e tegnarò föra i zòn lumbardòfun esterni ai cunfin aministratìv. A dó per scuntà, dunca argumenti minga, i cuncèt che sintetisi chì adré. Un sistema ortografech ünitari l'è vün di strüment necessari per la defesa di dialèt de una lengua a la deriva, cioè de una lengua che l'è dré a riscià de descumparì, cumpagn che l'è la nòsta. La scritüra, leteraria e giurnalìstega, l'è vün di fatur che fan crèss el prestigg de una lengua in de la percessiun di sò parlant, e el magiur prestigg a l'è a sò völta vün di fatur che inzighen a parlà la lengua e che ne incuragen la trasmissiun intergenerassiunal in la famèia. El desvilüp de l'edituria al fa crèss el valur ecunòmech de la lengua, che a sò völta l'inziga i grand a mustràgh la lengua ai fiö. El bilinguism mental, cioè el desvilüp simültani, la cugnusensa e l'ütilizassiun de dü sistema gramategài, a l'è vantagius per la ment de l'individü e per la sò cültüra. Independentement da chi riflessiun chì, el mè impegn specifich in chèl laurà chì a l'è quèl de ilüstrà la funsiunalità sistemega de l'ortografia che ó elaburà e de ciascün di sò element. Donca tüti i ulteriur argumentassiun che portarò a sustègn di vari scerni particular, de natüra storica, cultural, filologega, percessiunal, identitaria, i saran consapeulment dumà sbussà, dal mument che i e tegni per surabundant e segundari in chèl laurà chì. Me se ingüri un sò profundiment, un duman, in d'un quai olter laurà, anca da part de olter recercador. Un ringrassiament particular l'anticipi al professur Marc Tamburèl, ducent de bilinguism in l'Università de Bangor, in del Regn Unì, che in di ültem important fas de elaburassiun de chèl laurà chì al m'à furnì di pressius consült in del dumini de la teoria e de la terminologia fonologega e in del dumini de la psicolinguistega, cunt una partecipassiun anca sì propositiva al cumpletament de l'opera. Per vess sintetech, in del tèst, me se referissarò a l'ortografia oget de chèl laurà chì cun l'espressiun la nòsta ortografia e espressiun compagn. Buna leciüra, ve salüdi, el vòst Lissander.